श्री बागेश्वरी आध्यात्मिक परिषद योगी नरहरिनाथ आश्रमय् प्राकृतिक रूपं आधुनिक उपकरण नं छ्यलाः थीथी ल्वय्‌या उपचार यायेगु याना वयाच्वंगु दु। थुगु थासय् विक्रम सम्वत 2053 सालय् नेपाल सरकारं इन्डियन पार्टीयात मेडिकल कलेज चाय्‌केत इजाजत ब्यूगु खः। लिपा योगी नरहरिनाथं अन मेडिकल कलेज चाय्‌के दइ मखु धकाः विरोध याःगु खःसां धमाधम भवनया निर्माण नं जुयाच्वंगु खः। 18 दँ तक अस्पताल चाले याये धुंकाः लिपा अदालतं उकियात बदर याःगु खः। विक्रम सम्वत 2072 सालय् आन्दोलन यानाः प्राकृतिक चिकित्सालय चाय्‌काः थीथी दीर्घ ल्वचं कयाच्वंपिं बिरामीतय्‌त न्यूनतम ध्यबा जक कयाः सञ्चालन याना वयाच्वंगु खः। स्वस्थ व्यक्तिया स्वास्थ्य रक्षा लिसें रोगीया रोगोपचार यायेगु महान आजु स्थापित यानाः सञ्चालन याना वयाच्वंगु थुगु चिकित्सालयनं स्वास्थ्य प्रवर्धनया लिसें ल्वय्‌या निरोध, रोकथाम व पुनर्स्थापिकीय सेवा नं बिया वयाच्वंगु दु। ल्वचं कयाः निराश जूपिं दुःखीतय्‌गु आशाया जःया रूपय् कयातःगु चिकित्सालय विशुद्ध सामाजिक मुनाफा रहित एवं जनहितया निंतिं बिरामीतपाखें न्यूनतम जक धिबा कयाः डाक्टर व ज्या याइपिं कर्मचारीतय्‌त तलब बियाः सञ्चालन याना वयाच्वनागु खँ श्री बागेश्वरी आध्यात्मिक परिषद योगी नरहरिनाथ आश्रमया अध्यक्ष शैलेन्द्र कुमार पियां जानकारी बियादिल। हामीले 72 सालमा, 2072 सालमा हामीले एउटा आन्दोलन गर्‍यौँ। आन्दोलन गरेर यसलाई खाली गरायौँ। खाली गराइसकेपछि यसलाई कसरी प्रयोजन गर्ने भन्ने सन्दर्भमा योगी नरहरिनाथ योग तथा प्राकृतिक चिकित्सा भनेर यसलाई सञ्चालन गर्ने र जनतासँग सहयोग लिने, प्राप्त गरेर यसलाई अगाडि बढाउने भन्ने सन्दर्भमा हामीले 4 वर्षदेखि र 2 वर्ष मात्रै हामी स्वीकृति प्राप्त गर्‍यौँ र यसरी चाहिँ यो प्राकृतिक चिकित्सा सञ्चालन गरेको छ। र यो चाहिँ एक बिल्कुल सामाजिक हिसाब किताबमा मुनाफा रहित र हामीले अहिलेसम्मको देखिएको कुराको के छ भनेदेखि हामीले बिरामीहरूलाई, बाट उठाएका पैसा, मिनिमम पैसा, थोरै थोरै पैसा उठाउँछ र त्यो पैसा उठाएको पैसाले हामीले चाहिँ कर्मचारी पालेका छौँ। 18 जना, के, 38 जना हामी कर्मचारी छ, दुई जना डक्टर पनि छ। तर थुगु परिषदया नियमित बैठक थ्व हे पुसया 8 गते च्वनाच्वंगु इलय् योगी नरहरिनाथ आश्रमय् च्वना वयाच्वंम्ह योगी व्याघ्र वेदनाथ व योगी निरञ्जन नाथया नेतृत्वय् वःपिं योगीत सहित पिने वःपिं अपरिचित मनूतय्‌सं थनया नायः, न्वकु, दांभरि लिसें थनया पदाधिकारीतय्‌त अभद्र व्यवहार यानाः हातपात यानाः बैठक तकं स्थगित यानाब्यूगु व अन उपचार याकाच्वंपिं बिरामीत व उपचारय् व्यस्त जुयाच्वंपिं सेवकत व डाक्टरतय्‌त तकं धम्की ब्यूगु व जबरजस्ती यानाः हातपात याःगु खँ नं वय्‌कलं कनादिल। लिपा वय्‌कःपिन्सं जिल्ला प्रशासन कार्यालय चितवन, प्रहरी कार्यालय भरतपुर चितवन, महानगरपालिका भरतपुर वडा प्रहरी कार्यालयलय् उजुरी बिसेंलि सुरक्षाकर्मीतय्‌गु गस्ती कारवाही याये धुंकाः धाःसा आःतक नं अन छुं नं कथंया थज्याःगु ज्या मजूगु खँ नं वय्‌कलं नेपाल मण्डल टेलिभिजनयात कनादिल। केही समय अहिले मात्रै जोगीहरूले यहाँका नरहरिनाथका चेला हुँ भन्नेहरूले एउटा अनावश्यक रूपमा यहाँ चाहिँ विघ्न गरेर आक्रमण गर्‍यो र यो आक्रमण गरिसकेपछि हामीले सरकारलाई, गृह मन्त्रालयलाई र जिल्ला प्रशासन सबैले जानकारी गराएपछि ती जोगीहरू यहाँबाट उठेर गए। आश्रमया सुरक्षा व दिगो शान्तिया निंतिं थुगु खँया जानकारी बियाः ऐतिहासिक व पुरातात्विक धरोहर चितवनया आकर्षक पर्यटकीय केन्द्रयात सुरक्षा यायेगु निंतिं छगू प्रेस विज्ञप्ति नं पिकनाः थुगु खँया जानकारी ब्यूगु खः। थुगु प्राकृतिक चिकित्सालयलय् थीथी ल्वय्‌या बिरामीत दुगु व बांलाक उपचार जुयाच्वंगु खँ अनया डाक्टर हेमराज कोइरालां जानकारी बियादिल। प्राकृतिक जीवनशैलीलाई अपनाएर, प्राकृतिक मोडालिटिजहरूलाई साथ लिएर, तिनीहरूको प्रयोगद्वारा हामी प्राकृतिक तरिकाले उपचार गर्छौँ। विभिन्न किसिमका जीर्ण र दीर्घ रोगहरूको चाहिँ सफल उपचार गरिरहेका छौँ। अथे हे थुगु चिकित्सालयलय् बिरामीतय्‌सं बांलाक उपचार जुयाच्वंगु खँ नं धाःगु दु। म प्रेसर थिएँ। 7 दिन भयो सर, आज यहाँ आएको चाहिँ 7 दिन भयो। सब चिज राम्रो छ सर। अहिले अलि सुधार भएको छ, अलिकति हल्का। थ्व चिकित्सालय योग लिसें प्राकृतिक चिकित्सा विज्ञानया राष्ट्रिय जक मखुसें अन्तर्राष्ट्रिय केन्द्र नं जूगु वय्‌कःपिनिगु धापू दु।